Tha mi a' smaoineachadh gum faic sinn cuideachd ann an sgeulachdan goirid aige agus gu h-àraidh bhon a sgrìobh e às An Dubh is an Gorm, ann an dòigh, na tensions a bha eadar e fhèin 's a mhàthair. Bhuel, ma smaoinicheas sinn air mar a thogadh e, tha sinn a' tuigsinn cho faiceallach 's a bha i air a shlàinte. Ach nuair a tha sinn a' sgrìobhadh aige, nuair a fhuair e falbh bhuaipe, cha do chuir mi siud ceart a-nis, cha b' ann ag iarraidh falbh bhuaipe a bha e, bha ise cuideachd ag iarraidh gu falbhadh e, bhuel bha i dèidheil air gum faigheadh e foghlam, bha i a' coimhead a bhiodh feumail dha. Agus b' urrainn dha sin leantainn. Ach nuair a dh'fhalbh e bhon dachaigh, agus a thòisich e fhèin fhiosrachadh a leudachadh a-mach am measg nan oileanach, tha e a' faighneachd carson a bha mi tinn cho tric. Gur mathaid gun robh i ga chumail a-staigh barrachd air a leigeadh i leas. Chan eil sin air a dhearbhadh. Ach sin a' cheist a th' agam oirre. Agus tha sinn cuideachd a' coimhead mar a tha e a' tòiseachadh a' faireachdainn gun robh cus buaidh aig an eaglais oirre. Agus bha an toiseach nuair a dh'fhalbh e, bha e a' dèanamh a h-uile càil a dh'iarradh air. Bha e a' dol dhan an eaglais. Ach bha e cho tuigseach agus nach robh e a' dol a ghabhail ris a h-uile càil a bha am ministear a' cantainn ris. Agus bha e an uair sin ag innse dhi nach robh am ministear a' còrdadh ris, agus obh, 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 chaidh e a chòmhradh Là na Sàbaid. Cha do dh'innis e gur e Là na Sàbaid a bh' ann, cha do dh'innis e ach gun robh na bùithtean dùinte. 'S cha robh ise fada gun sgrìobhadh air ais thuige, ag aontachadh gur ann air an t-Sàbaid a bha e a' còmhradh. Tha mi a' smaoineachadh gur ann a-mach às an tuigse a bh' aige dhan a' bhuaidh a bh' aig an eaglais air a mhàthair, agus nach robh sin fallain, gur ann a-mach à sin a dh'èirich a' ghràin a bh' aige air ideology sam bith, 's chanadh e fhèin sin. Agus cha robh e gu diofar dha na taobh eaglais, na taobh politics, taobh sam bith, far an robh daoine ag innse gur e an dòigh acasan a bha ceart agus nach robh dòigh eile ann ach an dòigh acasan, cha ghabhadh e ri sin.